Shóngshàì we vpè mè nvmchvng rìé, Rvwàng kà kèní radio taq dvsha ngì we mòngkà yaq vrv̀m màja dø tashìlv́m wàí kà vgō nø dèyaq dvzv́r pèla kv́mnøt nvng shanshér pvlàcèí shøl dø bv̀nlì wàò we tvrà taq shø̀nlv́m íe. Dvzv́r tiqtut tiqciq kèní vshø̀m ciq taq dvzv́r pèlaí nø kàngpè Yesuí shvngøt nò laq mò dø ang shanshér pvlàcèí dvká mò dø shvngøt yà ngà we mvshǿl rì íe. Kàngpè Yesu Kristu dvshàá mì mèpvng ang cúnshì dìng we zangkwè mvmé pv̀n kèní dvzv́rrì svng dvtanshì yà ngì. Dvzv́rrì nvng kv́m we vsvngrì svng Gvray móngdàn dang shø̀ nò nø 40 ni døp rvgaq mvdv̀mø vl nø dvtanshì nø rvgaq tø̀mø Yesu Kristu nø vl yà ngì we íe. Dvzv́r pèla svng shvngøt bǿà we mòngkàrì svng zv̀n dvtut shvngøt yà ngà we íe. Ni Korintu 12 tut shvngøtciq, Epesu vshø̀m tut tiqciq kèní shvngøtciq, werì nø kàgvp angshv́r bok taq vrū yà ngà nø nøngmaqí cv̀nlv́m, cv̄nshìlv́m, shvngøtshìlv́m dvpvt íe. Dvzv́r 16 tut bìciq, dènila nøngmaqí lá ngì cv̄nshàì we shanshér mòngkà bok nø AD 150 nǿng, 1500 nǿng mvzuq dvgvp kèní tiq mò nø akvt høq lv́ng lú nøtshà we íe. Gvrayí nø kàgvp mv̀ngshv́r bok svng tvrà dvtú nø AD 52 nǿng kèní 96 nǿng la vdóngø vrū dv́ng yà ngà we íe. Yalòng nø dvzv́r pèla 12 pèí shanshér pvlàcè jórnònggùn kèní Gvray ang gvcvt kèní wá dv́ng bǿà, vrū dv́ng bǿà lòng íe. Yarì mòngkà bok nø nvmlat angmaq vdè wurí vzv̀ngzv̀ng yuqyà we dvrèrì taq vrū yà ngà. Vrá vrū dv́ng bǿò rì nø shvngø̀mrérì kaq shvriò nø rø dvzá rò, shá dvzá rò, cv̄nshì we nø yadø wàò nø dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we íe. Mvlúng mvla nø shacerì vkø̄ nò nø werì taq ang rvdul wá shvla dø pǿn yuqyà dø rí gø shvla dø dvzaqshì nø vrūò wa yà ngà. Wenila taq AD 30 nǿng nvng 96 nǿng la ìdung nø Yesu Kristuò coqcv́n í we lamboq pèla shini cúnshì nø angmaq vdèí shanshér pvlàcè jórnònggùn kèní mòngkàrì shvngøt mv̄n yà ngà. Shvngø̀mré gø mvme vshit vzìng yà ngì we svng yv́ng lú nìe. Yv́ngshìe, vrá dvzv́r pèla nø kadv́ngte màlé dvgvp vsvk vbat gø svrǿng ráì we í rvt vrá dvshá dvré wàò we shvngø̀mré dvkiò we rvtø̀ í nø yvk we angpv̀npv̀n kèní Gvrayò dìng we shvkse mòngkà svng Gvray shóngnøt mvshǿl tvrà svng vyáng yaqdø̀ng shvngøt yà ngà we íe. Kàdvtut kà nvng kà angpv̀npv̀n shǿn dvzá rò we kèní gø shvngøt dvzaqshì yà ngì we svng mòngkà bok taq rø lúnshìe, yv́ng lúnshì we íe. Tiq Korintu 13 tut shvtciq kèní 10 ciq vdóngø shø̀ nò dø tiqdvchá kàdvtut kà gø vhøm nø gvmvme, kà angpv̀n shø̀nrì gø vnarvme, paqzí gø zǿm mvdv̀ng we tuq ràe. Kadø íe wani nøngmaqí akvt nø tiqmaq wa sháìe. Kàdvtut kà shø̀n we gø tiqwál wa gǿ mòe. Wedø ínìgø kø̀mzøp we rvtø̀ té tǿng long tuq ra dvgvp nø angtut angka í rì nø vlev̄m we íe. Kø̀mzøp daqe wae. Yalòng shǿn mvyǿ we nø dvzv́r Poloí Gvray mòngkà bok taq shø̀ nò rì shvngbe nø kø̀m gvmvm we í nø vsvng dvpvt vjú v̄l we cíngràlv́m gø̄mlv́m angni tuq ràe wa nø shø̀n yà ngà kà íe. Tv́n dvgá ni Gvray móngdàn tuqá mì angni taq gø téwa kø̀m gø̄m yv́ng lún lú ngìe. Vní Timoti vshø̀m tut 16, 17 ciq, Dvtan 22 tut 18 ciq kèní 19 ciq taq Gvray mòngkà kèní dvgá dø witlv́m rv̄mlv́m màlá mì wa nø shvkse kà mò we wàò we v̄le. Wervt Gvray mòngkà kèní dvgá dø shø̀ngshang kàdvtut kà nø màvl mvdø̀ng kàdvtut kà nø Gvray mòngkà bok íe. Wa lòng nøngmaq rvcv́ngcè gǿ rv̀mí mòngkà taq v̄l dø cíngràlv́m rvtnø shø̀n nø vwál we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng nvng Gvray mòngkà laq tuq daq pà mvrá.